Wenda, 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 mwa tokerisa amuhe. Tja po, ounyandu wenu mbo amuhe. Iyaa, ne kambura kutja amuhe mu ri nawa, toho, oroviungura kare ya, ozoiri zongurova. Iyaa, mbi notjiṋa tji ri mombepo. Tji ri mombepo nu epuriro ndi mba purirwa ovandu vevari vetatu nao, otjiṋa tji ve sekera na tjo. Iyaa, and just to be, me vanga kutja mbi zirire kovandu avehe, ai ha kere kutja me zirire komundu umwe poo ovandu vevari, i rire otjiṋa me zirire kovandu avehe, kutja ovandu esere poo ovandu 200 poo ovandu vengapi apehe. Iyaa. Omundu umwe u tja, mbi ya ka yandja omuinyo wandje ku Muhona, but mbi kerimuna mba katuka. Mbi kerimuna mba ungura otjiṋa tji mbi ha sokuungura. Mbi kerimuna mba kafornicate. Mbi kerimuna mba kanwa otjikariha. Mbi kerimuna mba kaungura otjiṋa tji mbi ha sokuungura. I mean, what is the cause of it? Nu oviṋa tjiva tu tjitira owina, to be that exact, me hee mena rokutja u kambura indjo geleentheid yokutja mo tjiwa kutja Muhona, kutja wa kazunḓa, me ku isire. But otjiṋa tjo u kaenda mu tjo, u tjitira owina, mena rokutja God is a forgiving God. And whether you sin 100 times, how many times, God will keep on forgiving you. But what we don't realize is, tji ri po kutja all this continuous sinning, ove tjiṋa tji tji ungura, your conscience is getting more and more drifting away from the Spirit of God. Mape tja otjiṋa tji mo ungura, u kara nindjo skuldgevoel kutja otjiṋa tji ko sokuungura, but o ungura poo u tjitira owina, and u tjiwa kutja me yenene okukatuka, e kotoka, e kumbu ku Muhona, me yenene okuyenda ko club, e karara, me ungura oviṋa, me ungura omautu, ku na okutjita, muhuka munene e kokereka, e kakumba, Muhona me ndji isire. Iyaa, otjiṋa tji isana kutja continuous sinning. Otjiṋa tji tjita kutja ii, Muhona me ku isire, but indjo ombepo ya Muhona ku na ove mai yende mai drifta okuyenda kokure, kutja mape utu okukara o gap mokati komutima woye nombepo ya Muhona ndji ri Holy Spirit. Yeah, God is a forgiving God. Yeah. So the more you sin, the more you are drifting away. Mena rokutja u tjiwa kutja otjiṋa tji ko sokuungura mongaro ndjo, poo ko sokutjitjita, but yet u sekama, o kaungura owina, no, handje omuini mo tjiwa kutja wa kaungura otjiṋa tji, Muhona, he will still forgive me. Yeah. Me vanga okulesa okazeva kemwe mba po mOmbeibela, ndji ri o Romans 6 verse 23: "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ our Lord." So, mai tja, "For the wages of sin is death." Otjisuta tjokukatuka onḓiro. Nu otjiyandjewa tja Muhona, it's eternal life, omuinyo mukarere, which is eternal, kutja wa koka, after life, you will have that eternal life that is in Christ. So, otjiṋa tjo tji ri po kutja ove, if you keep on sinning and sinning and sinning, you are doing no justice. Mena rokutja otjiṋa tji tjiwa nawa kutja you as a human being, ove tji mo continue nokusina, ngunda mo tjiwa kutja this is not what the Lord wants. Ove, you are drifting away from the Spirit of God. So, ove, you have become a candidate for the devil to play with. Kutja Satana ma kara ame ku nyandisa tjimuna tji mo tja ovandu ve ri mo tennis court, pu mave tono okambere, ingwi wa tono, a ke yaruka ngwina, a ke yaruka ngwina, mena rokutja ove u na indjo ona yokutja, I will keep on sinning and God will forgive me, but tji u hi na kutjiwa tji ri po kutja ozosina zoye nḓa. Yesterday or a couple of days, mba ri nokavideo mba demonstrate o fishing magnet, omuano mbu i kakatera, omboha omuano mbu i kakatera ku indjo ongenetenti, kutja ozosina zoye azehe nḓu wa katuka maze kara kombanda yoye. Nu ove okukakotoka kutja u keye pondondo pu mo vanga okukarira ku na Muhona, handje ya karira o hurdle yarwe onḓeu, pu mo sokutupuka ovikara pekepeke, pu mo sokuronda omiru, pu mo sokuronda ozonḓarata, pu mo sokuswema momuronga, oviṋa avihe, mena rokutja Handje ya karira otjirwa ove kutja u kutuke kozosina azehe nḓu we ripandeka na zo nḓa. Kutja ami tjiṋa tji me tja advisa komundu auhe ngu ri mu Muhona, nu ngu ma sekama, refrain kokukatuka. Otjiṋa otjitengatenga. Mena rokutja ove tji mo refrain, that's the only way ove tji mo utu okureduce oviṋa vya Satan. Mena rokutja tjiwa nawa kutja ozosina poo oviṋa avihe tji mo ende mo katuka mu vyo, mavi ku pe ouzeu kutja ove eyuva tji mo vanga okukarira omupame mu Muhona, handje oviṋa avihe mbi vya karira ovizeu kombanda, mena kutja handje you need to break all these demonic forces. You need to break yourself from all these soul ties. Mena rokutja okukatuka, oviṋa mbi mbi ha me urwa na vyo eyuva arihe kutja arikana, osina onḓeunḓeu okukatuka. Okukatuka ove tji mo hiti mombete kuna omundu ngu he mu i, omundu kutja u nongendje imwe ne, kutja omundu u ungurisa ozondjai, kutja omundu u ungurisa ovikwaye, oviṋa avihe mbi, oviṋa mbi tu yetera oviṋa ovingi pekepeke. Mena rokutja handje ove, you are adding more and more weight to what you have already. Ngunda mo tjiwa kutja u nouzeu mbu na o 5 kilo, o mo weza ozokilo zarwe 10, o kaweza zarwe o 20, o kaweza zarwe o 50, and at the end of the day, ove o kara nomutwaro omuzeu, whereby many people even give up. Mena kutja kave tjiwa kutja how they should fight. Mena kutja ove tji u hi na okutjiwa okufighta, nu that's the most important thing. It's to fight. And yet many Christians don't know how to fight. And otjiṋa tjo tji tji tjita kutja ovandu ovengi ve backslide, ovandu ovengi mave tara movikariha, mave tara moviṋa vyarwe that is going to please them temporarily, but ove ko nokuripurira ko peace ndji mo vanga okukara na yo mu Muhona, which is eternal peace, and you want that temporary peace, ndji mo pitire mo the enjoyment, poo mo i kozoparty, poo mo i komikandi, poo mo i pi, oviṋa avihe mbi. Mena kutja those are just temporary things, ivyo vyeyuva ndo poo na veka ndjo. From there, ove tji wa kahita mokandjuwo koye omuini, handje ouzeu mbo ngunda u ri puna ove, and you don't have any way of helping yourself. And please, people of God, tjiṋa tji me mu rakiza arikana, otjiungura tja Muhona, it's not that easy. It's not easy. And ove tji u hi na okulesa Ombeibela, tji u hi na okulesa additional material that is available anywhere in this world, bookshops, Amazon, apehe pu mo yenene okuranda omambo, okuuplifta your knowledge and your spirit, oviṋa avihe, mena kutja oviṋa mbyo ove tji u hi na okuwonga ozoinformation pekepeke, ove ngunda mo kara mondoma, mena kutja ove tji wa hiti mouzeu, o kasana tjimuna okazera okarokwa, ku ke hi nokuyenena okutuka, ke ri mbo poo make paha okukaha rutenga nokutjita, and it's so difficult in this world. And I'm encouraging you, please, don't fornicate. Mundu wetu, kutja the fornication is so tempting. Let's not fornicate. Undja oruveze rwoye, undja omurumendu ngu ma sokuya kutja me ye okukukupa, undja omukaendu Muhona me ku pe kutja me ku pe omukaendu, u kakupe omukaendu ngo, pendje nokutja opuwo u haama o fornicator. Otjakati Osondaha maku tja wa haama nOmbeibela mo kumbu, mo tjiti, who are you fooling? You are fooling no one, you are just fooling yourself. Kutja oviṋa mbyo avihe mbi, oviṋa mbyo. I know many people are suffering because of this, and this is why I'm emphasizing more daily on this topic yokutja man, ngatu ze ko koviṋa mbyo vyokukatuka, ngatu rire serious. Kutja mu Muhona ko nokuyapama, mo paha okupamapama, za ko kokukatuka. At least then you are reducing all these demonic forces coming to you. Mena kutja the more you sin, the more you fornicate, the more weight you add onto yourself. Kutja that is just something that I wanted just to come and make clear. Mena kutja otjiṋa tji tji ri, ku na ovandu vevari vetatu mbe ndji pura nao noho. Ami noho ku ami noho otjiṋa tji tji ri mombepo, mbi me mu fula kutja I need to cry out to God's people, kutja arikaneye vakwetu. Yeah, we think that kutja ouye wa kandino, it's all about these beautiful things noviṋa avihe mbi, but nokuhina Embo ra Muhona, there's nothing we can do. Let's try to get more information from the Bible. Let's try to, ngatu pahe okutjiwa oviṋa vivari vitatu vya Muhona. Ngatu pahe kutja Ombepo ya Muhona i ye mu eṱe, i ye okutura mu eṱe, mena rokutja Ombepo tji i he ri mu ove, o kasana otjiṋa tji tja pandjara mouye uriri. Ya, handje no mangu itikmisha, ndangi, u hare nawa ove nohange. Ya, auzapo.